Aram keng gu kali nai, aram saram gu tiu. Hallelujah. Yendi bam Rawang, Rawang. Jesu Khrista jang ga thon ye kheng bam de. Lamra kali ri hai nang. Tiu mahina. Ta hai tiu zan mo sui ni. Chalungsa, chasa wan si chala ding si tiu mui ma oi da. Ni ni kum ra chasa de kham ting ring ra ke chala ding ra ke sa ra ke lo. Oh, zan hai sila doi ra. Phitu khang mi me gua khai ma ni si lo. Manji ben ju khai lo. Tu de ni. Aram khen maidung ra saosi papao lo, saosi piuna lo, panai lo, si bambo-e. Chiu bam tadi aram saram dung si tang makbo jeng gasuniu. Aliu khang ji bambo, thoi dam kidung wadung asi. Apao nai tu paju si mak, paju di julen khaibo-e. Thank you, hello. Tasai sai, Hotanang, papao. Hotanang, tuma Hotanang, tuma karo, how spelling? Papui Saripiu, papao, chara pao. Chara tu di kajuan riri bamme. Tasai, Tamajiliu, papui. Panai Tingpui, Phenthonliu. Panai Kuangkhonliu. Sibo saiga Paramthonliu, panai. Sibo saiga Wirangjonliu. Tuma. Oh. Kanam ga sai, Wasiliu, pasai riupui. Pachipui no. Aliura pachipui, pasaipui sila dan no. Pakala. Thank you de, chiu aliu kalen ne chiu pirabo keng bamme, chiu bam tu de aki khun haisi suan mibo jeng gasuniu, zan rabo di, zan tanglu makbo di keng bamme, chiuna chara niu chalungsa khai bam pon kawibo daolan sai. Sune pasai kana di zan bon di daolan suma chiu mai malum di jaojiu mai mathiu situ khon bam khe chiubo mai mathiu khu paokhai, mai mathiu tu thank you e. Kadin lubo short message kumjiu kalam so Bible khailujiu tenkhaine. Song of Solomon chapter 8 gu verse 6 and 7 ga, Set me as a seal upon your heart, as a seal upon your arms. For love is as strong as death, jealousy as cruel as the grave. Its flames are flames of fire, a most vehement flame. 7 gana, many waters cannot quench love, nor can the floods drown it. If a man would give for love all the wealth of his house, it will be utterly despised. Tanai November date 26 nai fix thiukhaijiu bamme panai gu marriage program. Aliu mathiu le sumi katik chahiu kaka church gu village gu leaders mai mathiu niu witness thiukhaijiu. Haikine si khat thiu raleng jengniu wang wang mine, chiujiu engage thiukhaibo gu ngamkam si seal of intimacy. Naliu nanai khatniu khattu chalungsa khaibo si seal chiusai sibo gu madan se. Parip kabambo madan sijiu, madan khailo palamra, chalungsa khaibo sira, kasaibo katang nadi lungsa kakam kangambo kumtansi, chalungsa boga bamme. Sini idi naleng rabo-e, nangdi aleng thiukhailo chiubo. Tingriu sabo tamtam niu disturb thiumi makra khengkhaine. Ko gai suimai di keng bamme chiudi ko bam lakmine jaga hap jon jeng niu. Mathiu sochap khe, tejiu mathiu malin thiujiu mass prayer lulu sa akhulam sa amen seng khaine. Mandi khe. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Can leave on. Thuinkiubo jaojiu kheng khangmi bora tu hina si paokak khaijiu para simsi khaira. Nazareth Jesu Khrista niu kheng ye lusu khailo. Amen. Thank you de.